Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabay kulu margantey da sifa deerey da jaryaŋ a tabbat Irkoy subhanahu wa taala se. Koyo kaŋ na beene taka, na ganda taka, koyo kaŋ na adamayze taka, n'a bayrandi da hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbat diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu. Diyawo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala n'a samba suuji taka haray kulu marganta se. Suujo nda hallasa ma tabbat windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda boryandiyaŋ kala kayyaŋ do. Iri sijir suubananta kaŋ ti taarifey dunka, sijir kaŋ ra iri ga di boro jina hanney kaŋ yaŋ te ka bisa, annabiyaŋ may da borey kaŋ n'i gaakasinay kala a ma te hunkuna zaaro. Wa kadaalika sijira ra iri ga di boro laaley, annajaasey kaŋ na annabiyaŋ may doorandi, da borey kaŋ n'i gaakasinay, da borey kaŋ n'i ce bandey gana kala a ma te hunkuna zaaro. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar. Ay ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, boro kulu kaŋ n'iri gaakasinay sijira soolayaŋ nda sayyaŋ ra, Irkoy m'iri margu gomno ra, Irkoy m'iri margu jannatul firdawsi. Iri ga di iri sijira ra hunkuna iri go bi maana goray iddanta, wala ay ma ne fantal iddanta, hari kaŋ ga di jinda iri dirawo annabiyaŋ may kissey boŋ. Hunkuna iri ga tun da annabiyaŋ ma kaŋ ti annabi Lut, alayhi salatu wassalam, a wane kissa, nga nda nga laabo borey, kaŋ ga Irkoy subhanahu wa taala n'a samba, kaŋ ga ti maana Sadum borey. Kwaara no kaŋ hunkuna i ga ne batama din se Bahrul Mayyit, bi maana teeku buka. Teeku kaŋ a kuuyaŋo nda hayyaŋo, a ga te kilo 560. Kuuyaŋo ga te yaadin, yaadin mo no hayyaŋo ga te yaadin. Danga kilo 560, kaŋ i ne laabo din tafayyaŋo no yaadin. Kaŋ hunkuna teeku go batama din ra, kaŋ teeko din a si nafa, hami si a ra, kooro si a ra, hay kulu no si a ra baafun. Wa kadaalika haro si zay m'iri zayandi. Yaadin no haro si jaw kaa, la yusminu wa la yughni min ju'in. Hari wane, boro yaŋ no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala n'i laali, a n'i moorandi nga suujo, i boŋ no hari wo-din zay. Hari no kaŋ gomni kulu si haro ra, wa kadaalika haro windanta mo gomni kulu si batama ra. Iri ne mo haro kuuyaŋo da a hayyaŋo, a ga te hala kilo 560. Sadum borey, kaŋ ga ti annabi Lut jamay borey, boro yaŋ no kaŋ yaŋ ga hanse ka baa gumo, kabiile boobo koyyaŋ no, kwaara boobo koyyaŋ no kaŋ yaŋ i gonda gallu boobo yaŋ. Amma i gallu dunka nga ti maana Sadum. Kanaanance yaŋ no, wa kadaalika boro yaŋ no kaŋ yaŋ i na borey jin meeri fooyaŋ kaŋ ngey hinne no n'a sintin laabo banda boŋ. Dumi yaŋ no kaŋ yaŋ ga hanse ka baa gumo. Taarihi alfagey ga ne, i ga to hala bi maana dumi 400 kaŋ go kwaara follonka ra. Afooyaŋ mo ne, a'a, i baayaŋo ga te hala dumi 400,000. Danga windi faami 400,000 kaŋ go ga baafunay Sadum kwaara nda windanta ra. Irkoy subhanahu wa taala na annabo samba i ga kaŋ se i ga ne annabi Lut. Annabi Lut, alayhi salatu wassalam, a manti kala bi maana Haran ibn Tarih, kaŋ ga ti Azara, a ize aro no. Haran, nga ti annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, a ɲa kafo sina, a kayna gunda kaŋ ga dake a ga, a ize aro, nga ti maana Lut. Mate kaŋ ga di a bi maana annabi Ibrahim a wane tarzaney ra. Annabi Lut alayhi salatu wassalam, i ne a Sadum koyyaŋo mafaaro nga ti baaba beero kaŋ ga ti Ibrahim alayhi salatu wassalam, nga no n'a yaamar a ma bisa ga koy Sadum, a ma koy goro noodin, a ma koy ga kwaara di nga se noodin, a ma konda da'awa noodin, a ma konda tawhiido noodin. Alfa fooyaŋ mo ne, a'a, lokaco kaŋ i fun bi maana ngey laabo kaŋ se i ga ne Azara, i go ga koy Sham. Fonda ra no Irkoy subhanahu wa taala, a na bi maana Lutu te diyaw. Kaŋ a na Lutu te diyaw, a wahay a ga, Irkoy subhanahu wa taala ne a se, nga wo a ma bisa ga koy Sadum. A ma koy Sadum borey ce ga koy addiina ga, boro yaŋ no kaŋ yaŋ faasiki yaŋ no, i gonda goy meeri yaŋ iri-iri kaŋ iri ga haw ga ma i tarzaney, nda goyey irey kaŋ dumi i te, kaŋ i adamayzetara kom i se. Nga ti maana Sadum koyyaŋo mafaaro, annabi Lut alayhi salatu wassalam. Annabi Lut kaŋ a koy noodin Sadum, a hiiji Sadumancey ga, kaŋ ga ti maana noodin borey, gawru borey no a hiiji i ga, wayboro kaŋ se i ga ne Waahila. Waahila, a du a se bi maana ize aru hinka, amma wayboro wane wo cafari no, annabiyaŋ may wandey ra, mate kaŋ annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, a wane wando, kaŋ ga ti Waaliga, nga mo cafari no. Wayboro wane bumbo, nga mo a sinda addiin, bal a go bi maana albora zambantey ra, borey kaŋ na albora zamba yaŋ ra. A go borey kaŋ na annabi Nuhu alayhi salatu wassalam zamba do, kaŋ hay kulu kaŋ Nuhu ga ci, nga mo ga a feeri no ganda-ganda. To, borey wane yaŋ, boro yaŋ no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ci i wane alhaaley Kuraana ra, mate kaŋ i wane alhaaley go nd'a, da mate kaŋ i tabiya go nd'a. Irkoy subhanahu wa taala ne: Ma fongu Lut, lokaco kaŋ iri n'a samba nga borey ga. A ne nga borey se, araŋ ga ka meeri ga, faasikitaray da hayo jaŋ ka bayyaŋ, kaŋ boro kulu mana araŋ jin a ga. Taka haray kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa taala taka, kala araŋ kaŋ na go sintin, boro fo kulu si no kaŋ araŋ ga dondon nda araŋ boro jinay ra. Araŋ ga ka alborey ga, alboro ma kaaru alboro boŋ, zaari kwaaray, fondo boŋ, kuray ra, wala habu ra. Araŋ ga a te mo da boonay se, araŋ ga a te mo da shaawa se. Araŋ ga mooru araŋ wandey, araŋ ga mooru wayborey kaŋ Irkoy subhanahu wa taala taka araŋ maa ga. Hakiika araŋ wo hasaranteyaŋ no, araŋ sinda maana adamayzetaray, araŋ sinda maana imaani. Ngey mo, i ga jaabi, i ga ne a se, hay kulu no, iri wo, iri si ci ni se kala day, araŋ wo boroyaŋ no kaŋ ka iri laabo ra, araŋ ya ce-kandayaŋ no, nin wo ce-kanda no, ni sinda fondo kaŋ ga salaŋ iri boŋ. Ni si iri bay, ni si iri asulo bay, ni sinda fondo kaŋ ga salaŋ iri boŋ. Nin wo ce-kanda no iri laabo ra. O, ni ga di kaŋ ni ya boro hanno no, nin wo boro no kaŋ ga boori, to, wa iri ga ni gaaray iri kwaara ra. Moso boŋ kaŋ ni ga ni no iri laabo, kaŋ manti ni ma ka ga iri baafuna kankamandi iri se. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala na hallasandi nga nda nga iyaalo, kala day a wando, kaŋ te maana boro laalo, a barkatun boro laaley ra. Iri na tondi hari dooru i boŋ, iri n'i halcandi, iri n'i gurzugay gurzugay kaŋ ga hanse ka dooru. Wo-ne, nga ti maana mursantey, kaŋ ga ti jinde gaabey, annabi Lutu borey, i wane kokora. Nangu fo Irkoy subhanahu wa taala ne, hakiika diyawey ka maana Ibrahim do, i na farhandi. I sallam a ga, a tu i se. Kala a koy ka to nangu kaŋ a n'i hã i laabaari, man no araŋ fun, man no araŋ go ga koy? I ci a se kaŋ iri go ga koy Lutu borey halcandi. Lutu borey, hala iri ga to i wane halco ga, goy fo da goy fo no i ga te, alhaali fo dumi boŋ no i go, boro fooyaŋ dumiyaŋ no. Goy meeri fo dumiyaŋ no i ga te, iri di banda cafarey kulu kaŋ bisa, danga boro kaŋ ga tooru gana, wa kazaalika da boro kaŋ ga bundu gana, boro kulu gonda cafartaray iri fo dumi kaŋ a ga te, kaŋ cala si ga te. Jarey mo ga margu maana cafartaray asili fo boŋ, kaŋ ga ti tooru ganayaŋ. To, Sadum borey, ngey wo tooru ganayaŋo, i goy ɲaŋo no. Amma wo-din banda, goyyaŋ go no kaŋ i korga ga, kaŋ na ka bi maana tooru ganayaŋ, kaŋ a n'i adamayzetara komandi se. Wo-din se Sadum borey, i sinda adamayzetaray, lakkaley waasu, lakkal banjikoyyaŋ no, boroyaŋ no kaŋ follokom saafuufuyaŋ no. Goyey kaŋ i ga te nda moko kaŋ i ga te, nga no kande i ga maana lakkal waasuyaŋ wane. Sadum borey, goy meeri kulu kaŋ hunkuna i ga te habey ra, da zambantey ga te, kazaalika nda fondo kosaray nda hay kulu kaŋ boro laaley ga te kulu, Sadumancey, ngey no na wo-din sintin. A go Sadum borey ga, rebelleyaŋ no kaŋ yaŋ ga fondey kosaray. Fondo kosaraykoyyaŋ no, i ga baaliyaŋ ka i ma koy saajey ra, ka di ka borey kosaray, i m'i wi, i m'i almaney ta. Wo-ne Sadum borey goy no. Wa kazaalika a go Sadum borey goyey ra, boroyaŋ no kaŋ yaŋ i ga caaca, ngey no na caaca sintin laabo banda boŋ, adamayze hinka ma ka ga caaca te, i ma da katti-izeyaŋ, wala i ma caaca te da gorŋoyaŋ, i ga gorŋo gaaru hinka daŋ care ga, wo-ne Sadum borey goyo no, annabi Lutu borey goyo no. Caaca, i ga gorŋo gaaru hinka daŋ care ga, wala i ma feeji gaaru hinka daŋ care ga, wala i ma kande dabba hinka fo k'i daŋ care ga, i ma nooru daŋ, boro ma daŋ, boro ma daŋ. Mate kaŋ hunkuna ni di a karkasay nduɲɲa ra, i ga a te maana Afirka ra, i ga a te Lagos yaŋ, i ga a te Niger yaŋ, laabu boobo go no kaŋ i ga a te, hala ka a ma koy maana Azi ra, ni ga di laabu boobo go no kaŋ yaŋ i ga gorŋo gaarey daŋ care ga, i ma care kar. Wo-ne Sadum borey goyey no. Wa kazaalika nda suuyaŋ laalo. Boroyaŋ no kaŋ yaŋ i ga foy ga su no, i ga hanna ga su. Baji iri-iriyaŋ no go no kaŋ i ga ka taray ngey boŋ ma ga, kaŋ Sadumancey i ga a te. Sadumancey, kaŋ ga ti annabi Lutu borey, a go i goyey ra, kazaalika foono bankaarayyaŋ. I ma foona daŋ bankaaray ra, i ma a dondonandi gaani, i ma kand'a habey ra ga di ga nooru ceeci nd'a. Wo-ne Sadum borey i goyo no, maana annabi Lutu borey i goyo no. Wa kazaalika a barkatun i goy meerey ra. Sadum borey, alborey i mooru wayborey, wayborey mo mooru alborey. Alboro ga alboro ceeci, wayboro ga wayboro ceeci. Wo-ne i ga a te, za i ga a te tugurayyaŋ ra, a di ka ba, a di ka ba, kala a to nangu kaŋ i na fondo no i se. Mate kaŋ ni di Amerika laabu jara, a na fondo no nga laabiizey se, alboro ma alboro hiiji, wayboro ma wayboro hiiji. Laabu boobo go no kaŋ yaŋ go ga fondo no ngey laabiizey se i ma wo-din te. Sadum borey, ngey no na wo-ne sintin laabo banda boŋ. Alboro ma alboro hiiji, wayboro ma wayboro hiiji. Ngey wo i di ka di, i di ka di, kala a to nangu kaŋ alboro sinda wande muraadu, alboro si alboro hiiji, bal ba i na care kubay habey ra, fooreyaŋ nangey ra, alboro ga sar ga kaaru alboro boŋ. Jama m'i windi. Borey m'i windi kala i ma ngey muraado te ga ban. Sohõ kay i ga borro, i ga ballu, i ga feele, ngey ga kobi, zama se ngey muraado feeri. Sadum borey, ya wo no i go, alboro ga alboro kaaru, yaadin no borey mo ga te care muraadu. Adamayzeyaŋ no kaŋ yaŋ i moko ga laaru gumo. Boroyaŋ no kaŋ yaŋ i sinda adamayzetaray ba kayna. A barkatun i goyey ra, dottiji ga hin ka ka ga goro ngey dottijey da care. I ma ne ngey ma te haw ka, maana haw ka beefa. Haw ka, dottiji hinka ma ka goro, borey ma ka g'i daŋ bindi, boro kaŋ waani haw ka, wala boro kaŋ haw ka beeri nda afo, ka bisa afo wane. Bora ma haw ka, haw ka bambata, borey ma kobi a se. Wo-ne Sadum borey i goyo no, kaŋ i sinda adamayzetaray se. A go Sadumancey i goyey ra, kazaalika, ngey no na feeleyaŋ sintin laabo banda boŋ. I ga feele, goy mo no kaŋ a si kaanu Irkoy subhanahu wa taala se, manti muumini goy no feeleyaŋ. Wa kazaalika a go Sadumancey ra, kobi nda gaani, i ga ba kobi nda gaani hala manti moso. Sadum borey wo i go yaadin, kala a to nangu kaŋ lakkaley waasu. Alboro si alboro kabiya, wayboro si wayboro kabiya. Alboro ga alboro ceeci, a sinda arme, a sinda hay kulu kaŋ no a ga ceeci, koyne mo jihaaran nahaaran, i si a te mo tugurayyaŋ ra. I go yaadin, kala Irkoy subhanahu wa taala na annabi woone sambu i se, kaŋ ga ti annabi Lutu alayhi salatu wassalam. Annabo kaŋ ka, a ka g'i gar alhaali kaŋ na humburandi ka bisa ba shirko kaŋ ra a ka g'i gar. Zama i sinda adamayzetaray ba miskaala zarra. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ i goyo kaŋ i wo te, boro kulu no mana bay ka seeda i goyo dumo ga ba sorro folloŋ laabo banda boŋ, kala kaŋ ngey no n'a sintin. A barkatu no i goyey ra fondo kosaray yaŋ mate kaŋ iri jin ka di a ra. Wo-din banda goyey ra zaytaray laalo. Sadumancey, hay kulu kaŋ day goy meera no kaŋ i si ba ra boro hanno se, i si ba ra dumi hanno se, to, Sadumancey ngey wo, ngey no na goy wo-din sintin, goy meerey din ngey no n'a sintin. Kaŋ annabo ka, a go g'i waazu, a g'i waazu cin da zaari. A g'i waazu cin da zaari, i wanji, i wanji, i wanji. I ne ngey si ta annabo woone se, zama se manti ngey ra no a tun, manti ngey asili no, manti ngey boro no, manti ngey faami no, hay kulu si nga nd'ey game ra. Sohõ kay Irkoy subhanahu wa taala, mudda kaŋ a daŋ i m'i waazu, alkawlo to. I sinda ni kaŋ ga ta, Irkoy subhanahu wa taala a ga ba k'i halcandi. Hala to, a ka i se bagtatan jirsey boŋ. Mate kaŋ iri di ziyaara kaŋ annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam malaykey kande a se. Malaykey tun ngey boro hinza, i kande ziyaara annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam se, da bushaara farhandiyaŋ laabaaro kaŋ i kande a se. Kaŋ i ka a do, annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, mate kaŋ Sa'id ibn Jubayr ga filla koy Suddi ga, ga koy Katada ga, kala a ma koy Muhammad ibn Ishaq ga, a ne Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokaco kaŋ malaykey ka a do, i n'a laabaarandi kaŋ ngey ga koy mana Sadum borey tuusu. A ne i se, araŋ g'i tuusu, araŋ g'i halcandi? Kwaara kaŋ ra alsilaama, wa ay laabaarandi da kwaara gonda alsilaamu 300, araŋ g'i tuusu? I ne a se, a'a. To, da 200 no fa? I ne a se, abada. Da 40 no fa? I ne a se, abada. To, wa ay laabaarandi nda alsilaamu 20 go kwaara ra? I ne a se, a'a. A ga ye kayna fo kulu a ne i se, to, da alsilaamu folloŋ go kwaara ra, araŋ ga kwaara borey tuusu? I ne a se, a'a. A ne i se, to, araŋ bay kaŋ annabi Lutu go kwaara din ra? I ne a se, hakiika iri ga bay ga bisa nin, boro kaŋ go kwaara din ra. Iri ga a hallasandi, nga nda nga iyaalo, hay kulu si du ey. Amma kwaara borey din, Irkoy subhanahu wa taala waado no ka i se, kaayaŋ mo kaŋ sinda yeeyaŋ. Hay kulu no si no kaŋ ga i waadi Irkoy subhanahu wa taala gurzuga. Boro kulu si no laabo banda boŋ kaŋ ga hin k'i faaba. Wo-din se, ma boŋ sanku ka wane ga, misa no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na ciiti, hala misa din a ka i ga. Malaykey bisa, i ka ka furo Sadum ra. Sadum kwaara windanta, kwaara fattanta, i ka, alfagey ne no-din annabi Lutu bumbo no i gar no-din kwaara banda. A gonda nga kali fo kaŋ ra a ga foy, a ma goy, a ma foy no-din kala wayna ma kaŋ. Kaŋ a zici kaŋ ay a borey tuubiyaŋ ga. I sinda ni kaŋ ga tuubi, boro yaŋ no kaŋ yaŋ sinda adamayzetaray, i sinda ni kaŋ ga ye Irkoy addiina ga. Annabi Lutu alayhi salatu wassalam, a go ga goro kalo din ra, i ne kala malaykey ka salaŋ a ga, malayka hinza no. Malaykatu Jibril, nga nda Mikayil nda Israfil. Malaykey wo ka salama a ga, alfa fooyaŋ ne, malayka Jibril, malakal mawti, a furo i ko, i taacanta, maana a te boro taacanta no-din. A te malaykey se boro taacanta. Lokaco kaŋ i ka ga salam annabi Lutu alayhi salatu wassalam ga, annabi Lutu n'i guna, a di arwasu yaŋ kaŋ yaŋ ga hima yaw yaŋ, kaŋ yaŋ si laabu alhaali bay. A bina sara. Alfa fo fo mo ne, kaŋ malaykey ka, mubasharatan i ka ga annabi Lutu alayhi salatu wassalam ize wayo, i ka ga gar bi mana, kwaara fattanta a go ga haŋandi. A go ga hari guru day fo ga. I ne a se hala araŋ kwaaro gonda yaw zumbey do. A ne i se, yaw zumbey, naŋ zumbey. A ne i se wa kay hala ay ma koy ci baabo se. A zuru koy ci baabo se. Kaŋ a go ci baabo se kaŋ yaw fooyaŋ ka, kulu ɲaŋo go lamba, ɲaŋo go ma. Kaŋ ɲaŋo go ma laabaaro, ɲaŋo zuru ka koy seela daŋ kwaara ra. A koy ka wurrandi daŋ ka ci hakiika ngey ga ba ka du yaw yaŋ. Kwaara no kaŋ alboro si alboro tabiya. Amma mo kaŋ ize wayo ne, alboro fooyaŋ no ka kaŋ yaŋ i ga sogo. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ yaw yaŋ no kaŋ yaŋ gaahamey ga boori gumo. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ gunayaŋ ga beejandi. Amma hakiika i go ga ceeci yawtaray, i ma ngey zumandi, i ma ngey yaari kwaaro ra. Nga ne ay ka ci ni se, ay ne i se i ma kay hala ne ay ma ka ci ni se. Da ni n'i no izini kay i ga furo. Amma kwaara borey g'i dorandi. Lutu ne a se ngey ma koy. I ka, kala Lutu ka ga gar arwasu taaci kaŋ yaŋ hakiika yaw yaŋ no. Man no araŋ fun, man no araŋ go ga koy? I ne, iri fun kwaara filaana, iri ka kwaaro ra ziyaara. Man ga no araŋ ga ba araŋ zumbu? I ne a se, kwaaro ne ra. A ne, kwaaro ne ra? A ne se wo. Lutu si ba nga m'i gaaray. Ngey mo ga ba ngey ma Annabi Lutu gana. I go kalo ra, kala Lutu, a n'i guna, a ne i se, sohõ araŋ wo araŋ sinda ni kaŋ ga bisa day kala day araŋ ma zumbu kwaaro ra. I ne a se, iri wo kwaaro ne ra day no iri ga zumbu, koyne mo ni ga day no iri ga yawtara zumandi. A na boŋo sumbal. Sohõ da i sintin ka faakaaray, a ga soobay k'i yabu-yabu sanno ra kaŋ ga naŋ i ma di kaŋ ngey fu koyo bumbo si ga ngey yaaray. Hambara d'i di ngey mana du mo kaani, i ga ne to ngey ma koy jine. I wanji ka saala day, sohõ a tun, a ne i se, to, ay wo ay ga ba ay ma koy fuyaŋ. I ne a se, to, iri ma koy me. Boro yaw ya, da day ni di fu koy go ga koy, ni ga bora gana day no. Sohõ Lutu furo i jine, a go ga koy. A ne i se, sohõ araŋ wo araŋ sinda ni kaŋ ga bisa kwaaro ga? I ne a se, iri sinda ni, iri ma koy day. A ne, Irkoy, ay borey, boro laalo yaŋ no. I mana ba saala. A to jine kayna fo, a dira kayna fo, kulu a ye ka zagu k'i guna. A ne, sohõ araŋ go ga ka mo, da cimi mo araŋ go ga ka kwaaro ra? I ne a se, iri go ga ka ya. Ni banda day no iri go, iri ga koy mo kala kwaara ra, i kulu si te. A na boŋo sinji, a ne, Irkoy, ay borey wo, manti boro hanno yaŋ no. A ye ka dir-dira kayna fo koyne, a di day i go ga ka nga banda. A ye ka ne, hay fo, da cimi mo araŋ go ga ka? I ne a se, iri go ga ka. Ni kwaara ra day no iri ga koy. A ne, Irkoy, ay go ga ni ŋwaaray, ay borey, ni m'i halcandi, ni m'i tuusu. Malayka Jibril ne a se, amin. A ye ga dir-dira koyne, a ye ga ne, Irkoy, ay go ga ni ŋwaaray. Ay borey wo kaŋ sinda adamayzetaray, i sinda alhaali hanno, Irkoy ni m'i halcandi. Malayka Mikayil ne a se, amin. A ye ga te din wane dir-diryaŋ koyne, a ye ga sanno din ci. Israfil ne, amin. Sohõ kay malayka Jibril ne a se, kay, nango kaŋ ni go kay. A ne a se, hakiika iri wo iri manti adamayze yaŋ, iri wo malayka yaŋ no. Ay no ga ti malayka Jibril. Boro ne Mikayil no, afa din Israfil no. Wo kaŋ ni di go hala banda kaŋ si borey gana ga boori, kaŋ boŋo go sinji, nga ti Malakal Mawti, nga wo nga goyo do no a ka. Iri ka mo, iri ma ni laabo borey tuusu, adduwa kaŋ ni go te, Irkoy subhanahu wa taala n'a jaabi. A ne i se, sohõ, sohõ no araŋ ga ba g'i tuusu? I ne a se, a'a, kala alfazar, kala mo boyaŋo banda iri g'i tuusu. A ne i se, w'i tuusu day za sohõ. Goyo kaŋ kande araŋ, w'i tuusu day za sohõ. I ne a se, hin suuru, susuba din a ga maanu, manti hala nangu no kaŋ ga mooru. Sohõ i n'a gana lakkal kanay ra nda farhãyaŋ ra, kala i ka furo kwaara ra. Hala Lutu ga ka kulu a ka saba nda wando a na kwaara borey margu windo me tap tinzaŋ. Kwaara borey na care kulu ka gusam. Alhaali ra kaŋ ngey ma yawyaŋ kaŋ yaŋ ka, arwasu taaci, laarabiize yaŋ. Faasikey na care margu, kala i ga beefa no, kala i ga korga care ga no. Filaana ay no ga dake ni ga, filaana ay no ga dake ni ga. I ka i go ne, Lutu, doŋ day ni go ga te iri se ya wo doŋ. Ni ga te iri ga kwaasay ne, ni ga du iri ga kwaasay. Amma ni ma ka ga ne ni ma iri waazu. Ni si koy kande iri se hari kaŋ iri ga ŋwa. A ne i se, hey, wa humburu Irkoy. Araŋ goy me ra wo, da araŋ haddi da araŋ wo kaŋ ga araŋ go. Araŋ ma haawu Irkoy subhanahu wa taala. Araŋ ma Irkoy subhanahu wa taala yaamar gana. Way, araŋ ra alboro si no kaŋ gonda lakkal? Manti hala boro kaŋ kande bo, alboro si no kaŋ gonda lakkal kaŋ ga faham da hari kaŋ ay go ga ci? Ay ize wayey nooya. Irkoy subhanahu wa taala n'a taka araŋ se. Wa koy i ga, wa sambu i ra, wa hiiji. I ne a se, he Lutu, ni ga bay kaŋ iri sinda ni ize wayey muraadu, ni di goy kaŋ ga iri go. Iri sinda wayboro muraadu, wayborey mo sinda alboro muraadu. Yaadin ga ni sinda fondo kulu kaŋ ga sanno ci iri se. Ni ga bay hari kaŋ iri ga ba Lutu, ni ga bay kaŋ iri wo alboro muraadu no go iri se. Yaadin ga fandi iri haya kaŋ boŋ iri go. Koyne mo hunkuna ni kande iri se ganiima. A ne i se, wallaahi, da day ay gonda, bi maana, gaabi sandu fo kaŋ ga hin ka araŋ tuusu, ay gonda gaabi kaŋ ga araŋ tuusu, doŋ ay si hay kulu batu araŋ ga. Alfagey ne, lokaco din, nga no malaykey ci a se kaŋ iri wo diya yaŋ no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a n'iri samba, iri ma ka ga ni borey tuusu. Sohõ kay, waybora kaŋ go ga lamba, a ma malaykey saawara, a ma laabaaro, a ma haya kulu. Amma mo manti alsilaamu no. A ma mo mate kaŋ i na sijira soola nd'a. Malaykey ne a se, nin wo ni ma tun da ni ize way hinka wo kaŋ cimandi nda nin, da ni iyaalo, araŋ ma fatta kwaara ra, araŋ ma koy kwaara fo go kwaara jarga. Kwaara fo kaŋ se i ga ne Gawr Zur. Araŋ ma koy kwaaro din ra ga goro, iri ga araŋ hangan kala da iri tabbatandi kaŋ araŋ to noodin, nga iri ma goyo goy kwaara wane borey ga. Alfa fo mo ne, tondi fo kaŋ go kwaara banda, wa koy ka kaaru tondo din boŋ. Araŋ ra boro kulu ma si zagu waati kaŋ araŋ go ma kwaara kaatiyaŋo da wurruyaŋey da dondaley kaŋ yaŋ iri ga taŋ kwaara boŋ. Boro kulu ma si zagu. Waati kaŋ iri ga kwaara halcandi, araŋ ra boro fo kulu ma si zagu. Annabi Lutu alayhi salaatu wassalaam, a borey ka ka kay, i go a ra ga wow, i go a ra ga sankay-sankay, i go soobay ga yawey wow. A g'i tutay, a g'i kosaray, a g'i gaaru, a ma zuru ga ye ne haray, a ma haabu ga ye ne haray. Malaykatu Jibril, hay kulu no a mana te, kala a na fata hinka sambu. Kala fatey koy hala beena ra, hala beene, hala beene, hala beene. A na fatey daŋ ga laabo zimma nd'a. Kusu tun batama ra, kaŋ na boro kulu kaŋ ya hadar batama ra, n'i kulu daŋ gaba day. Amma kaŋ yanje day i go care di. Filaana nin no wala ay no? To, iri bi sanno din, iri sanni zeena din gaabo, iri ga koy hala suba, hambagar hala suba kulu iri ga du maana daama. Da iri ka, ay ga dake ni ga, ay no ga dake ni ga, filaana mo ga dake ay ga. I go ngey faasikitaray sanney din ga, moy mana feeri, i si ga di hay kulu. Amma lakkaley mana ka zama i follo, boro yaŋ no kaŋ adamayzetaray koma i se. I ye, ngey ma koy kani hala suba ngey ma ka. Annabi Lutu alayhi salaatu wassalaam, a fatta nda nga iyaalo, nga ize way hinka, da kazaalika nda wando. Wando na nga jinay sambu kaŋ a ga sambu, a go ga i hamnay da zuray, borey go ga koy, a go i bande, zama a ma laabaaro kaŋ i ga kwaara borey halcandi. A bay mo kaŋ annabiyaŋ may waado, wallahi, Irkoy subhanahu wa taala ga a toonandi. A go i bande ga zuru, da nga jinay jarey ga soobay ga koma kaŋ a se, jinay soobay ga koma kaŋ a se. Kala a maanay, a mana to nd'ey ga boori. Lokaco kaŋ waado to, i ne a fongu nga jinay fo kaŋ nga mana sambu. A zuru ga ne nga ga ka kwaara ra ga jina din sambu, a ka saba nda i na kwaara dagu ka mana laabo ga. Nga mo furo borey kaŋ i halcandi yaŋ ra. Yaadin no taarifi alfa fo yaŋ di. Afo mo ne a'a, kala kaŋ a mooru kaŋ i na kwaara, bi maana i na kwaara tutubu, dondoley kaŋ i na kwaara borey alandaaba nda din, dondoley din ra afo na jindaw a boŋ, hari banda kaŋ a zagu ga di hari kaŋ go ga du kwaara borey. Zama nga nd'ey kulu goy fo, i kulu alhaali fo. Kwaara borey, i koy kani, i go ga kande kala day alfazar. Alfazaro ga to, i go ma kwaara go zinji. I go ma kwaara go zinji. Wiiza ngey wo do, ngey wo kani no laabo boŋ, wiiza i na laabo ka laabo ga. I n'i kwaara kulu, i n'a dagu ka laabo ga, i konda hala beene. I n'a dagu, Asrafil ye ne haray, Mikayil ye ne haray, Malakal Mawti ye ne haray, Malayka Jibril, nga mo ye ne haray. Afo kulu di laabo ga nangu kaŋ a di. Malaykey saba ga laabo dagu care banda, mate kaŋ i ga barma daba sambu nd'a. I n'a sambu barma daba sambuyaŋ, i konda, i konda, i konda, hala a to nangu kaŋ i kand'a beena ga. Beena ga nangu kaŋ malaykey, kwaara borey, i go ga ma, malaykey go ma kwaara din borey gorŋey hẽeney, wa kazaalika nda hansey kaatiyaŋey, da kwaara kosongo kaŋ go te, beena malaykey go ga maaray. Sohõ kay malaykey i bare ka kambe ka a ga, i n'a taŋ Malayka Jibril se, a na laabo din di da nga fata hinka, a na laabo bare mate kaŋ i ga maasa bare nd'a. Mate kaŋ day d'i na maasa ize di i ga a bare nd'a, yaadin no a na kwaara din bare nd'a. Irkoy subhanahu wa taala ne, iri na kwaara beena din daŋ ganda, iri na ganda din mo te beene. Bi maana, iri na kwaara bare, kwaara ganda ye beene, beena mo ye ganda. I na kwaara bare yaadin, i n'a bare ga gum gaba day. Kaŋ i n'a bare ga gum, alwaato din kaŋ i n'a bare ga gum binde, Irkoy subhanahu wa taala, a mana fanda yaadin. A ye ka tondi kakaati yaŋ kaŋ i sambu jahannama ra. Tondi yaŋ kaŋ yaŋ, bi maana i ga koroŋ, tondi yaŋ kaŋ yaŋ ga dungu, kaŋ yaŋ d'i kar adamayze ga, i ga adamayzo fawandi no. Adamayze fo kulu da tondo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala samba a se jahannama ra wane. Tondey wo n'i daŋ k'i kwaara borey tutubu nd'a. I n'i tutubu za ngey, za i izey, za i wandey, za i almaney, ba afo no mana fatta. Hari kaŋ ga koy to hala kabiila 400000. Ba afo no mana fatta, dumi 400000, windi 400000, ba afo no mana hallasi ka waadin Irkoy subhanahu wa taala gurzuga. Borey wo ngey ti maana Sadum borey, wane ga ti gurzuga kaŋ du Sadum borey. Annabi Lutu borey, hala hunkuna i batama go no, i ga ne i batama se Bahrul Mayyit. Bahrul Mayyit, a go ga maana Bagdad, nga nda Falastin game. Hunkuna i ga ne batama din se Urdun. Nango din, kwaara si sinji batama ra, kwaara kulu si ba nga ma maanu, boro kulu si ba nga ma maanu batama. Zama batama no kaŋ isa no go a ra, kaŋ isa ga fumbu, a hawo si kaanu, ni si jimay nd'a, i si haro haŋ, wa kazaalika i si duma nda haro, haro hay kulu no si nafandi, teeko ra hay kulu no si no, isa din hay kulu no si a ra. Hamiize kulu si a ra, zama jahannama izey batama no. Fadama no ga tun jahannama fadama ra. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ hunkuna me cino boŋ, i go Irkoy subhanahu wa taala gurzuga ra, gurzugay mo kaŋ ga si ga dooru, za han din hane me kala kayando, wo-din banda i g'i daŋ jahannama ra. Annabi Lutu borey, i goyo ga ti maana liwaat. Liwaat ga ti alboro ma koy alboro ga, wayboro ma koy wayboro ga. Annabi ne boro kulu kaŋ araŋ di, a go ga goyo wo te, za nga nda boro kaŋ ga araŋ goyo ta, i m'i kulu wi gaba day. Wala binde boro kaŋ i n'a di, a koy nga wayme ga, annabi ne i m'a wi. Wala boro kaŋ i n'a di, a koy dabba ga, i m'a wi, i ma dabba wi. Nga ti maana annabi Lutu borey goyo, alboro ma alboro ceeci, wayboro ma wayboro ceeci. Hunkuna zilla boobo na hallandi, i no fondo, alboro ma alboro hiiji, wayboro ma wayboro hiiji. Wo-ne balaawu no, luutancitaray no, kaŋ ga ti maana alboro ma alboro ceeci, faasiktaray no mo, koy-gay no Irkoy addiina ga. Annabi Lut, alayhi salatu wassalam, a borey kokora no-ya, i ne Lut. Wo-din banda a mana gay, nga mo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na ajalo ta. No-din batama din kaŋ ra a koy goro, alfagey ne Gawr, Gawrey ra kwaara kaŋ ra a koy goro, no-din no iri me ciino boŋ a saara go. A mana gay no-din, bi maana a borey halco banda kaŋ ga di nda a te kasi. A saara go bi maana gama din ra. Mate kaŋ i ga palaaka daŋ, da ni di palaako, i ga ne, ne koy nangu ya-cine filaana ni ga espérer kaŋ annabi ma saara go. Amma palaako wo cabe kaŋ annabi ma saara go batama ra, amma day-day batama kaŋ ra a go, nga no i mana daahirandi. Annabi Lutu, alayhi salatu wassalam, boro no kaŋ nga nda annabi Ibrahim no te zaman fo. Nga nda annabi Ibrahim, da Ismail, da Ishaqa, da Yakubu yaŋ, ngey no te zaman fo. Iri ga koy jine, iri kissa ra, nangu kaŋ iri ga di annabi Shu'aybu, kaŋ ka bi maana annabi Ibrahim yaŋ banda. Annabi Shu'aybu, nga mo Irkoy subhanahu wa ta'ala na samba boro yaŋ ga, kaŋ i ga ne kwaara din se Madyana. Kwaara din mo, i gonda ngey goy iri fooyaŋ kaŋ i ga te, kaŋ ngey mo zunubi fooyaŋ no kaŋ i ga te daban, kaŋ ga ka shirku. I ga Irkoy na annabiyaŋ mo no samba kaŋ ti annabi Shu'aybu. Amma nga mo jaziira ra no, laarabey gungo ra no. Kwaara no kaŋ laarabtaray no go a ra, annabiyaŋ ma mo laarab no. Yaadin ga laarabey no iri ga ye hino, insha Allah, annabiyaŋ mo wane kaŋ ti annabi Shu'aybu, nga nda nga borey boŋ. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa ta'ala kaŋ na sijir wane soolayaŋo daŋ boro yaŋ lakkal ra hala i na ceeci iri ga iri ma toonandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri kulu margu gomno ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri margu jannatul firdaus. Nangu kaŋ iri du deeday Irkoy ma daŋ iri mizan alhasanatey ra, iri hatayaŋ Irkoy ma yaafa iri se. Wa hadha ma indi, wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Saabay kulu margantey, da sifa deerey da jaryaŋ a tabbat Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, na gandey taka, koyo kaŋ na adamayze taka, na bayray nda hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te mate no a ga ciya da. Suuji nda hallasay duumante kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbat diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu. Diyawo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na samba suuji takahari kulu marganta se. Suujo nda hallasa ma tabbat windo borey ga, nda sahaabey ga, nda borey kaŋ na sahaabey ce banda gana na boryandiyaŋ kala kayando. Iri sijir suubananta kaŋ ti taarifey dunka, sijir kaŋ ra iri ga di boro jine hanney kaŋ yaŋ te ka bisa, annabiyaŋ may nda borey kaŋ n'i gaakasinay, kala a ma k'iri hunkuna zaaro. Wa kadhalika sijira ra iri ga di boro laaley, annajaasey kaŋ na annabiyaŋ may doorandi, nda borey kaŋ n'i gaakasinay, nda borey kaŋ n'i ce bandey gana kala a ma k'iri hunkuna zaaro. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, boro kulu kaŋ n'ay gaakasinay sijira soolayaŋ nda sayyaŋ ra, Irkoy m'iri margu gomno ra, Irkoy m'iri margu jannatul firdawsi. Iri ga di iri sijira ra hunkuna iri go bi maana goray iddanta, wala ay ma ne fantal iddanta, hay kaŋ ga de jinda, iri dirawo annabiyaŋ may kissey boŋ. Hunkuna iri ga tun annabiyaŋ ma kaŋ ti annabi Lut, alayhi salatu wassalam, a wane kissa, nga nda nga laabo borey, kaŋ ga Irkoy subhanahu wa ta'ala na samba, kaŋ ga ti maana Sadum borey. Kwaara no kaŋ hunkuna i ga ne batama din se Bahrul Mayyit, bi maana teeku buka. Teeku kaŋ a kuuyaŋo nda hayyaŋo, a ga te kilo 560. Kuuyaŋo ga te yaadin, yaadin mo no hayyaŋo ga te yaadin. Danga kilo 560, kaŋ i ne laabo din tafayyaŋo no yaadin. Kaŋ hunkuna teeku go batama din ra, kaŋ teeko din a si nafa, hami si a ra, kooro si a ra, hay kulu no si a ra baafun. Wa kadhalika haro si zay m'iri zayandi. Yaadin no haro si jaw ka, la yusminu wa la yughni min ju'in. Hari wane, boro yaŋ no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'i laali, a n'i moorandi nga suujo, i boŋ no hari wo-din zay. Hari no kaŋ gomni kulu si haro ra, wa kadhalika haro windanta mo gomni kulu si batama ra. Iri ne mo haro kuuyaŋo da a hayyaŋo, a ga te hala kilo 560. Sadum borey, kaŋ ga ti annabi Lut jamey borey, boro yaŋ no kaŋ yaŋ ga hanse ka ba gumo, kabiile boobo koyyaŋ no, kwaara boobo koyyaŋ no kaŋ yaŋ i gonda gallu boobo yaŋ. Amma i gallu dunka nga ti maana Sadum. Kanaanance yaŋ no, wa kadhalika boro yaŋ no kaŋ yaŋ i na borey jin meeri fooyaŋ kaŋ ngey hinne no na sintin laabo banda boŋ. Dumi yaŋ no kaŋ yaŋ ga hanse ka ba gumo. Taarihi alfagey ga ne, i ga to hala bi maana dumi 400 kaŋ go kwaara follonka ra. Afo mo ne, a'a, i baayaŋo ga te hala dumi 400000. Danga windi faami 400000 kaŋ go ga baafunay Sadum kwaara nda windanta ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala na annabo samba i ga kaŋ se iri annabi Lut. Annabi Lut, alayhi salatu wassalam, a manti kala bi maana Haran ibn Tarih, kaŋ ga ti Azara, a ize aro no. Haran, nga ti annabi Ibrahim, alayhi salatu wassalam, a ɲa kafosina, a kayna gunda kaŋ ga dake a ga, a ize aro, nga ti maana Lut. Mate kaŋ iri di a, bi maana annabi Ibrahim a wane tarzaney ra. Annabi Lut alayhi salatu wassalam, i ne a Sadum koyyaŋo mafaaro, nga ti baaba beero kaŋ ga ti Ibrahim alayhi salatu wassalam, nga no na a yaamar a ma bisa ga koy Sadum, a ma koy goro noodin, a ma koy ga kwaara di ngey se noodin, a ma konda da'awa noodin, a ma konda tawhiido noodin. Alfa fooyaŋ mo ne, a'a, lokaco kaŋ i fun, bi maana, ngey laabo kaŋ se i ga ne Azara, i go ga koy Sham. Fonda ra no Irkoy subhaanahu wa taala, a na, bi maana, Lutu te diyaw. Kaŋ a na Lutu te diyaw, ay wahay a ga, Irkoy subhaanahu wa taala ne a se, nga wo a ma bisa ga koy Sadum. A ma koy Sadum borey ce ga koy addiina ga, boro yaŋ no kaŋ yaŋ faasiki yaŋ no, i gonda goy meeri yaŋ iri-iri kaŋ iri ga haw ga maa i tarzanay, nda goyey irey kaŋ dumi i te, kaŋ i adamayzetara kom i se. Nga ti maana Sadum koyyaŋo mafaaro, annabi Lut alayhi salatu wassalam. Annabi Lut kaŋ a koy noodin Sadum, a hiiji Sadumancey ga, kaŋ ga ti maana noodin borey, gawru borey na a hiiji ga wayboro kaŋ se i ga ne Waahila. Waahila, a du a se, bi maana, ize aru hinka, amma wayboro wane wo cafari no, annabiyaŋ may wandey ra, mate kaŋ annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, a wane wando, kaŋ ga ti Waaliga, nga mo cafari no. Wayboro wane bumbo, nga mo a sinda addiin, bal a go, bi maana, albora zambantey ra, borey kaŋ na albora zambayaŋ ra. A go borey kaŋ na annabi Nuhu alayhi salatu wassalam zamba do, kaŋ hay kulu kaŋ Nuhu ga ci, nga mo ga a feeri no ganda-ganda. To, borey wane yaŋ, boro yaŋ no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ci i wane alhaaley Kuraana ra, mate kaŋ i wane alhaaley go nd'a, da mate kaŋ i tabiya go nd'a. Irkoy subhanahu wa taala ne: Ma fongu Lut, lokaco kaŋ iri na a samba nga borey ga. A ne nga borey se: Araŋ ga ka meeri ga, fasikitaray da hayo jaŋ-ka-bayyaŋ, kaŋ boro kulu mana araŋ jin a ga. Taka haray kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa taala taka, kala araŋ kaŋ na go sintin, boro fo kulu si no kaŋ araŋ ga dondon nda araŋ boro jinay ra. Araŋ ga ka alborey ga, alboro ma kaaru alboro boŋ, zaari kwaaray, fondo boŋ, kuray ra, wala habu ra. Araŋ ga a te mo da boonay se, araŋ ga a te mo da saaware se. Araŋ ga mooru araŋ wandey, araŋ ga mooru wayborey kaŋ Irkoy subhanahu wa taala taka araŋ maa ga. Hakiika araŋ wo hasarante yaŋ no, araŋ sinda maana adamayzetaray, araŋ sinda maana imaani. Ngey mo, i ga a jaabi, i ga ne a se: Hay kulu no iri se wo, iri si ci ni se kala day, araŋ wo boro yaŋ no kaŋ ka iri laabo ra, araŋ ya ce kanda yaŋ no. Nin wo ce kanda no, ni sinda fondo kaŋ ga salaŋ iri boŋ. Ni si iri bay, ni si iri asilo bay, ni sinda fondo kaŋ ga salaŋ iri boŋ. Nin wo ce kanda no iri laabo ra. O, ni ga di kaŋ ni ya boro hanno no, nin wo boro no kaŋ ga boori, to wa, iri ga ni gaaray iri kwaara ra. Mo sohõ boŋ kaŋ ni ga iri no iri laabo, kaŋ manti ni ma ka ga iri baafuna kankamandi iri se. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala na a hallasandi nga nda nga iyaalo, kala day a wando, kaŋ te, bi maana, boro laalo, a barkatun boro laaley ra. Iri na tondi hari dooru i boŋ, iri n'i halcandi, iri n'i gurzuga gurzuga kaŋ ga hanse ka dooru. Wo-ne nga ti, bi maana, mursantey, kaŋ ga ti jinde gaabey, annabi Lutu borey, i wane kokora. Nangu fo Irkoy subhanahu wa taala ne: Hakiika, diyawey ka, bi maana, Ibrahim do, i na a farhandi. I sallama a ga, a tu i se. Kala a koy ga to nangu kaŋ a n'i hã i laabaari: Man no araŋ fun, man no araŋ go ga koy? I ci a se kaŋ iri go ga koy Lutu borey halcandi. Lutu borey, hala iri ga to i wane halco ga, goy fo da goy fo no i ga te, alhaali fo dumi boŋ no i go, boro fooyaŋ dumi yaŋ no. Goy meeri fo dumi yaŋ no i ga te. Iri di banda cafarey kulu kaŋ bisa, daga boro kaŋ ga tooru gana, wa kazaalika da boro kaŋ ga bundu gana, boro kulu gonda cafartaray iri fo dumi kaŋ a ga te, kaŋ cala si ga te. Jarey mo ga margu maana cafartaray asili fo boŋ, kaŋ ga ti tooru ganayaŋ. To, Sadum borey, ngey wo tooru ganayaŋo, i goy ɲaŋo no. Amma wo-din banda, goy yaŋ go no kaŋ i korga ga, kaŋ na ka, bi maana, tooru ganayaŋ, kaŋ a n'i adamayzetara komandi i se. Wo-din se Sadum borey, i sinda adamayzetaray, lakkaley waasu, lakkal banjikoy yaŋ no, boro yaŋ no kaŋ follokom saafuufu yaŋ no. Goyey kaŋ i ga te nda mooko kaŋ i ga te, nga no kande i ga maana lakkal waasuyaŋ wane. Sadum borey, goy meeri kulu kaŋ hunkuna i ga te habey ra, da zambantey ga te, a kazaalika nda fondo kosaray nda hay kulu kaŋ boro laaley ga te kulu, Sadumancey, ngey no na wo-din sintin. A go Sadum borey ga, rebelle yaŋ no kaŋ yaŋ ga fondey kosaray. Fondo kosaray koy yaŋ no, i ga baaliji yaŋ ka, i ma koy saajey ra, ka di ka borey kosaray, i m'i wi, i m'i almaney ta. Wo-ne Sadum borey goy no.